ʻIa ora na faʻahou tātou i te fārereiraʻa i te poʻipoʻi ʻāpī, ʻia haʻamaitaʻi mai te Atua nō tōna aroha, nō tōna arataʻiraʻa mai ia tātou i teie nei taime, nō te tuatāpapa-faʻahou-raʻa i tāna ra parau. Te pū o te reo o te tiʻaturiraʻa. Nō reira ʻoutou tē pārahi ra i roto i te fare maʻi, ʻia ora na ʻoutou i te poʻipoʻi ʻāpī. Tae noa atu ia ʻoutou e pārahi ra i te fare tāpeʻaraʻa, e tē faʻaroʻo noa mai ra ia mātou nō te haʻapurororaʻa atu i teie nei mau parau, ʻia ora na te fārereiraʻa i teie mahana ʻāpī. ʻOutou atoʻa e mātaʻitaʻi mai ra, mai niʻa mai tā ʻoutou mau, mai roto mai tō ʻoutou mau ʻutuāfare, ʻa faʻaroʻo noa mai ai teie haʻapurororaʻa, ʻia ora na i te aroha o te Atua, i teie nei mahana ʻāpī. ʻIa ora na atoʻa tē mātaʻitaʻi mai ra, mai niʻa mai tō ʻoutou mau pereʻoʻo uira nei, ʻaore rā te Facebook, te YouTube, e tae noa atu ia i te mau feiā atoʻa e pārahi ra i terā vāhi, terā vāhi, ʻia ora na tō ʻoutou i teie nei poʻipoʻi ʻāpī. ʻOutou tē faʻaroʻo mai ra i te mau vāhi atoʻa, i roto ānei i te mau motu, mau motu ātea, i roto ānei i te mau vāhi ʻa pārahi noa ai ʻoutou, ʻia ora na tō ʻoutou i te mahana ʻāpī. Tē tae mai i roto pū ia tātou, te ʻorometua Philip, Freddy. ʻIa ora na. Nā reira, ʻia ora na mai te tuahine Ana, taeaʻe Claude, e tātou pāʻatoʻa e fārerei nei i te mahana ʻāpī, roto i tā te Atua parau. ʻIa ora na tō ʻoe, te taeaʻe Claude, tātou te fārereiraʻa i teie mahana ʻāpī. ʻIa ora na te tuahine Ana, e haʻamāuruuru faʻahou tātou i tō tātou Atua te fārerei faʻahou ia tātou i te poʻipoʻi, mai roto atu i teie pū te reo te tiʻaturiraʻa. E i ʻōmuaraʻa tā tātou haʻapiʻiraʻa, e tuʻu ia tātou i roto i te pure, e nā tō tātou ʻorometua Freddy e pure mai nō tātou, e arataʻi ra ia tātou i roto i te Vārua Maitaʻi, nō ʻia pārahi mai i roto pū ia tātou, e faʻaitoitoraʻa ia tātou tātaʻitahi i teie nei mahana. Nō reira, nā reira, pure tātou. Tō tātou Atua, ʻoia mau, ʻApā, ʻo ʻoe tō mātou Atua, e tō mātou Metua maitaʻi roa i te ao ra, Atua aroha noa e te hāmani maitaʻi, māuruuru nō teie nei fārereiraʻa tā ʻoe faʻatupu i teie mahana, e te reira i roto ai i tā ʻoe parau. Tauturu ʻoe ia mātou pāʻatoʻa, tō mātou Atua, i roto i te mau parau atoʻa tā ʻoe haʻapiʻi ia mātou. Nā te Vārua Maitaʻi e pārahi i roto ia mātou, e arataʻi i te mau mea atoʻa, haʻamāramarama, faʻaitoito ia mātou, ʻia ora atu i mua i tō ʻoe aro, ʻia mai tā ʻoe hinaʻaro mai ra, ʻia maitaʻi roa te tahi e te tahi, e te reira nō tō Ietu ia hoʻiraʻa mai. Haʻamaitaʻi mai teie nei haʻapurororaʻa, haʻamaitaʻi mai teie nei tuatāpaparaʻa, e ʻia faʻahanahanahia ʻo ʻoe, e ʻo ʻoe anaʻe ra. Tā mātou i ani atu nei ia ʻoe, nā roto i te iʻoa o Ietu, e ma te faʻaʻore atoʻa mai tā mātou mau hapa atoʻa. ʻĀmene. ʻĀmene. Te tiʻaturiraʻa nō a muri atu, te pohe e te ora mure ʻore. Parau ʻōmuaraʻa teie nō teie toata maha, e tuatāpapa mai ia tātou teie hepetoma, te haʻapiʻiraʻa iva. E te upoʻo parau o teie nei haʻapiʻiraʻa tā tātou, te mau ʻīrava tuea ʻore. E tā tātou ʻīrava tāmau, tei roto ia te Ioane, pene 5 ʻīrava 39. Tē nā ʻō ra tōna taiʻoraʻa, tē ʻimi nei ʻoutou i te parau i pāpaʻihia ra, nō te mea, tē manaʻo na ʻoutou e roaʻa te ora mure ʻore i reira, ʻo te faʻaʻite ia iaʻu ʻo taua mau parau ra. Māuruuru maitaʻi ia ʻoutou e faʻaroʻoraʻa mai i teie nei mau parau, e faʻaitoitoraʻa ia tātou i teie mahana. Teie mahana, mahana toru, 23 nō Novema 2022. Māuruuru maitaʻi ʻoutou, tē faʻaroʻo mai i teie nei mau parau e haʻapurorohia atu ia ʻoutou, tae noa atu i tō mātou mau taʻata haʻapaʻo pitopito, ia Mauna, tae noa atu ia Valencia, ʻia ora na tō ʻoutou, e tae noa atu i tō tātou mau rave ʻohipa i roto i teie pū nei, Te Reo o te Tiʻaturiraʻa, ʻia maitaʻi ʻoutou i niʻa i tā ʻoutou ʻohiparaʻa i teie mahana. Mai te peu e manaʻo tō ʻoutou nō te ui mai, ʻaore rā nō te mau manaʻo maitaʻi tā ʻoutou e hinaʻaro e pāhono mai, tē vai ra tā tātou mau nūmera, 40 45 59 60. Tē vai nei ïa te ʻorometua e te taeaʻe Claude, tē pāhono atu i tā ʻoutou mau uiraʻa. Māuruuru i te faʻaroʻoraʻa mai. E haere tātou i niʻa i tā tātou haʻapiʻiraʻa mātāmua, te parau nō te mau ʻīrava tuea ʻore. ʻOrometua Freddy, e aha mau nā teie nei mau ʻīrava tuea ʻore tā tātou e taiʻo nei? Tē vai ra te tahi mau taʻa-ʻē-raʻa i roto i te mau ʻīrava, e ʻaita tātou e māramarama nei i te tahi taime? ʻOrometua? ʻOia, Rue, tā tātou haʻapiʻiraʻa nō teie hepetoma, nō niʻa i te tahi mau ʻīrava, te parauhia ra mau ʻīrava tuea ʻore paʻi ïa, ʻia au paʻi ïa i te hiʻoraʻa taʻatoʻa tā te Pīpīria e hōroʻa mai ra, e ʻia hiʻohia teie mau ʻīrava, mai te mea ra tē aro ra paʻi ïa te tahi, te tahi, ʻaore rā tē aro atu ra i tā te Atua e parau mai ra. I roto paʻi ïa i te taʻatoʻaraʻa. Teie rā, tā tātou e tāpeʻa mai, e ʻere te Atua, te Atua aro iāna iho, nō te mea tē parau ra Ietu i te tahi parau, ʻa haere mai te reira, e aro paʻi te Atua iāna iho, eʻita ïa tōna pātireia e mau. Te auraʻa, ʻia hiʻo na tātou i teie mau ʻīrava, e ʻia taiʻo tātou e manaʻo ra tātou e ʻaita paʻi e māramarama, tē aro teie ʻīrava i te tahi haʻapiʻiraʻa nō roto mai i tā te Atua parau, ʻeiaha tātou e nā ʻō e te reira manaʻo i tō tātou, te reira manaʻo, te reira tano ra, nō te mea, i roto i te parau mau, i roto i te taʻatoʻaraʻa, eʻita te Atua e aro iāna iho. Te feiā atoʻa i pāpaʻi i te Pīpīria, ʻua pāpaʻi rātou i raro aʻe i te arataʻiraʻa a te Vārua Maitaʻi. E ʻere e toru vārua, hōʻē noa ra Vārua Maitaʻi. Nō reira, te māramarama ra i taua mau parau atoʻa i pāpaʻihia, eʻita ïa e aro te tahi, te tahi, mai te peu ē, nā taua vārua noa ra tātou, e vaiiho paʻi tātou iā tātou, nāna e arataʻi iā tātou, e riro e taʻa maitaʻi, e taʻa horoʻa. Te auraʻa, tā tātou e hiʻopoʻa mai, e faʻatītīʻaifaro i terā mau ʻīrava, ʻia māramarama-anaʻe-hia, e taʻa maitaʻi tātou e ʻaita e aro ra te tahi, te tahi. Mai te peu ē tē aro ra, tātou te fifi ra i roto i tā tātou māramarama atu i te mea tā te Atua e parau mai ra iā tātou. Terā noa mā te tahi manaʻo i te hōroʻa atu nō te mea. Tē vai atu ra tō ʻoe manaʻo i ʻō nei, taeaʻe Claude? E, ʻoia. I roto i teie pō parau, tā tātou haʻapiʻiraʻa iva i teie hepetoma nei, tē faʻahiti ra te mau ʻīrava tuea ʻore. Teie nei, i roto i teie pō parau, e uiui iā tātou iho, nō vai mā teie tuea ʻore o te mau ʻīrava. Mai tā te ʻorometua Freddy i faʻahiti rāua nei, mai te peu ē ʻaita te taʻata e māramarama ra te parau nā te Atua, e ʻoi iā tātou ʻia ʻimi te rāveʻa ē, e uiui ē, e aha te rāveʻa tā te Atua i hōroʻa mai, ʻia nehenehe te taʻata ʻia māramarama i tāna parau. Mai tāna i faʻahiti rāua ra, eʻita te Atua e aro iāna iho, nō te mea, te mau parau atoʻa tā te Atua i pūpū mai i te taʻata o te ao nei, nō te ʻimi aʻe te rāveʻa ʻia nehenehe tātou ʻia ʻite ʻo vai mau rā te Atua. I roto i te Ioane pene 14 mai te ʻīrava 16 e tae atu i te ʻīrava 23, tē ani ra Ietu i tōna Metua, ʻia nehenehe, hou ʻoia e reva atu ai i te raʻi, e tono mai te tahi faʻaaʻo iā tātou, te taʻata nei, ʻia nehenehe tātou ʻia arataʻihia, feiā atoʻa e hinaʻaro ʻia fāriʻi te Vārua Maitaʻi i roto iāna, ʻia nehenehe ʻoia ʻia māramarama i te parau moʻa, o tē pūpūhia mai te taʻata nei, teie rā, ʻia nehenehe tātou ʻia māramarama i te parau. Tāna parau, e ui iā tātou ʻia faʻahaehaʻa iā tātou i raro, tuʻu tō tātou turi i raro, mā te tāpura i te Atua ē, hōroʻa mai na ʻoe te māramarama iāʻu nei. Nō te aha? Nō te mea, te taʻata nei, ʻaita ïa tōna māramarama, e mea tāʻōtiʻahia tōna feruriraʻa. Teie nei, ʻia nehenehe tātou ʻia māramarama i te parau nā te Atua, e ui iā tātou ʻia haere iāna ra, nāna e hōroʻa mai tō tātou māramarama, tō te taʻata nei. Terā noa te tahi manaʻo ʻōmuaraʻa iā tātou, ʻia nehenehe tātou ʻia ʻite ē tē haere ra tātou i hea. Māuruuru maitaʻi, taeaʻe Claude. I roto paʻi te faʻanahoraʻa, te parau a te Atua, e mea faʻauruhia mai teie mau parau, e ʻere ānei, e te Vārua Maitaʻi. Nō te mea te parau a te Atua, mea moʻa te parau a te Atua, e ʻere ānei, taeaʻe Claude. Haere ā tātou i mua. Te taʻata taoʻa rahi e ʻo Rātaro. Te uiraʻa i mea: nō te aha te ʻāʻamu e faʻaʻite ra i te ʻohipa mau e tupu ra i niʻa i te raʻi? I roto i te Ruta 16 ʻīrava 19 e te 31, ʻua taiʻo noa mai na tātou i teie hepetoma, e tē nā ʻō ra paʻi te uiraʻa, te mea I niʻa paʻi te mea tei roto i te tino i te menema, tē vai rānei, tē vai noa ra rā te vārua mai te taʻata, te mata, te rima, te arero, e poʻihā atoʻa ʻoia. I roto i teie faʻanahoraʻa a te Atua, tā te Atua e hinaʻaro mai ra e haʻamārama mai tātou i teie mahana, ʻorometua Freddy, ʻia nehenehe iā ʻoe e tātara mai e aha mau na teie mau parau e faʻaʻite mai ra ia tātou, e te faʻaʻiteraʻa nā teie nei mau ʻīrava, te huru mau o te feiā i pohe i tāpeʻahia. ʻOrometua. E huru ē tā tātou e tuatāpapa ra, huru ē terā vāhi e manaʻohia ra e tē aro ra te tahi ʻīrava i te tahi, ʻaore rā ʻaita paʻi e tū ra i niʻa i te arataʻiraʻa a te Pīpīria, terā ia mau ʻīrava, e au ra ʻia hiʻo-anaʻe-hia, mai te mea ra ē, ʻia pohe noa atu te taʻata, ʻaita paʻi ʻōna i pohe, tē oraora noa ra ʻōna. I noaʻa mai ai terā tiʻaturiraʻa, ʻia pohe noa atu te taʻata, terā paʻi e tā te taʻata e tiʻaturi, e tiʻaturiraʻa hape te reira, tē ora noa, ʻia pohe noa atu ʻōna, tē tāmau noa ra paʻi ʻōna i te ora, ā? Nō reira tātou i tuatāpapa mai ai i te parau nō te natura o te taʻata, e aha mau te natura o te taʻata, ʻia pohe noa atu te taʻata, e aha te ʻohipa e tupu. ʻUa tuatāpapa mai tātou i terā parau, ʻia pohe anaʻe te hōʻē taʻata, tōna tino e hoʻi i roto i te repo, e te vārua e hoʻi i te Atua. Terā rā vārua e parauhia ra e hoʻi i te Atua ra, te ora ia, te ora, mai te peu ʻua haʻapoto tātou, te ora tā te taʻata paʻi ʻore hinaʻaro, i tōna rave, i tōna faʻatearaʻa mai. E hoʻi ia te reira, e riro mai ʻōna ei taʻata pohe, e hoʻi faʻahou. E nō te haʻapāpū maitaʻi paʻi, ʻia tae maitaʻi i te auraʻa o terā parau, ʻia pohe anaʻe te hōʻē taʻata, ʻaita paʻi ia hōʻē ʻohipa tāna e nehenehe faʻahou e rave, nō te mea ʻua ʻaramoina te mau mea atoʻa, ʻaita ʻōna e nehenehe faʻahou e paraparau i te Atua, ʻaita ʻōna e nehenehe faʻahou e paraparau i te taʻata, ʻaita tōna e ʻatiraʻa faʻahou e te taʻata, ʻaita tōna e ʻatiraʻa faʻahou e te Atua. Nō te haʻapāpū i te reira manaʻo, e tāpeʻa noa tātou i terā, te māramarama, ʻo Ietu te māramarama, e hiʻo ia tātou i te hiʻoraʻa o Ietu. Hiʻoraʻa tā Ietu i hōroʻa mai, i roto i te Ruta pene 23, ʻīrava 46, te taime ʻa pohe ai Ietu. Mea, e aha te ʻohipa tei tupu? Tē nā ʻō ra Ietu ē, taʻu Metua, tē tuʻu atu nei au i taʻu vārua i roto i tō ʻoe ʻapu rima. Mai te reira e faʻaʻitehia ra i roto i te Koheleta, e hoʻi te vārua i te Atua ra. E muri iho, te tino o Ietu i terā taime ʻa pohe, ʻua tuʻuhia ʻōna i roto i te menema. E tē ora noa ra ʻōna, terā ia, ʻia taiʻo tātou i roto i te Ioane pene 20, ʻīrava 17, parau atu ra ʻōna ia Maria, hinaʻaro ra e tāpeʻa mai iāna, ʻeiaha ʻoe e tāpeʻa mai iāʻu, ʻaita vau i tae atu ra i taʻu Metua ra. Nā te reira e haʻapāpū maitaʻi ia tātou, nā niʻa iho roa i te hiʻoraʻa roa o Ietu, e ʻia pohe noa atu te hōʻē taʻata, e hoʻi ʻōna i roto i te repo, te tino, e hoʻi te vārua i te Atua, terā vārua, te ora, e hoʻi atu i te Atua ra. ʻŌna rā, ʻaita ʻōna e ora faʻahou, ʻaramoina te mau mea atoʻa. Te reira te vāhi hapehia ra, e te reira hape, nō terā ia tā tātou i tuatāpapa mai i maʻiri aʻenei, i roto i te haʻapiʻiraʻa 8, te parau nō te tiʻaturiraʻa, te tiaʻiraʻa i roto i te Faufaʻa ʻĀpī. Nō te aha? Nō te mea, te parauraʻa, te tuatāpaparaʻa, te feiā atoʻa i pāpaʻi mai i te Faufaʻa ʻĀpī, ʻua pāpaʻi rātou, e mau ʻĀti Iuta rātou, hōʻē noa rā e ʻere, ʻo Ruta, e ʻia pāpaʻi anaʻe rā rātou i te parau nō te natura o te taʻata, ʻia au i te hiʻoraʻa tā te Atua i haʻapiʻi mai i te taʻata Hepera. I roto i te hiʻoraʻa nā te Atua, e tā te taʻata Hepera i mātau, māramarama atu, te taʻata e ʻere ʻōna e piti tuhaʻa, hōʻē noa ʻōna tuhaʻa, hōʻē ʻōna taʻatoʻa. Teie rā taʻatoʻa, tō te Atua hāmaniraʻa mai, te riroraʻa mai ei taʻata ora, e nehenehe ʻōna e paraparau i te taʻata i raro aʻe i teie raʻi, e nehenehe atoʻa rā ʻōna e paraparau i te Atua. E ʻia pohe teie taʻatoʻa rā, terā ia tā tātou e parau ra, eʻita ʻōna e nehenehe faʻahou e paraparau i te taʻata, eʻita atoʻa ʻōna e nehenehe faʻahou e paraparau i te Atua. Terā, e terā manaʻo hape, nō roto noa ia i te tiʻaturiraʻa te mau philosopho, rave mau taʻata Hereni, i roto i tō rātou paʻari, e aore i roto i tā rātou hiʻoraʻa, te taʻata e piti paʻi tōna tuhaʻa, hōʻē tuhaʻa tino noa, e nehenehe ʻoe e rave i te mau ʻohipa tano ʻore atoʻa e te fifi, nō te mea e hoʻi ʻōna i te repo. Terā rā tuhaʻa vārua, mea ora paʻi ʻōna mai te mātāmua mai ia. ʻAita paʻi ʻōna e pohe ra. Mai te peu ʻaita e pohe ra, e aha ia? ʻO te Atua ia te taʻata? E ʻere te taʻata te Atua, hōʻē anaʻe Atua, Timoteo 1 pene 6, ʻīrava 16. Te reira te hape ra, terā ia tā tātou e tuatāpapa ra, terā ia e mea, e manaʻohia ra, ʻaita paʻi te ʻīrava e tuea faʻahou ra, mai te mea ra ʻia pohe anaʻe e ora noa. Tē hape ra te reira manaʻo, nō reira, tāpeʻa maitaʻi ia tātou, ʻua pohe anaʻe te taʻata, ʻaita faʻahou ʻōna, e reira ia māramarama ai te mau ʻīrava e parauhia nei, e aha ia te auraʻa o te mau ʻīrava, mai te peu ē tē manaʻohia ra tē oraora noa ra, ʻaita e haʻapiʻiraʻa tō roto, e haʻapiʻihia mai ra ia tātou. Māuruuru maitaʻi ʻorometua. Mea tano hoʻi ia, ʻia māramarama maitaʻi te mau parau a te Atua, e taeaʻe Claude. Nāhea te hōʻē metua vahine e nehenehe ai e ʻoaʻoa i niʻa i te raʻi, ʻa mātaʻitaʻi noa ai i te mau hāmani-ʻino-raʻa tāmau i niʻa i tāna tamaiti here i roto i te pō auahi? I roto i teie faʻanahoraʻa, eʻita e nehenehe e fāriʻi i te parau fafau a te Atua i niʻa i te hopeʻaraʻa o te māuiui, ʻaore rā te ʻoto rahi. E aha te manaʻo nō ʻoe i ʻō nei, e taeaʻe Claude? ʻIa nehenehe tātou ʻia māramarama maitaʻi i teie nei mau parau, ʻia nehenehe atoʻa teie mau taʻata e mātaʻitaʻi mai ra, e faʻaroʻo mai ra i teie nei mau uiraʻa. Māuruuru maitaʻi Claude. I roto i tō tātou oraraʻa, tē faʻaʻite ra te Pīpīria, i roto i te Roma pene 3, te ʻīrava 9, tae atu te ʻīrava 12. Feiā hara anaʻe tātou, tē faʻaʻite ra te ʻāpōsetolo Paulo ē, ʻaore roa, ʻaore roa hōʻē taʻata iti māramarama iti noa, e vai ra i roto i te ao. Teie ia te taʻata e hāmani nei te mau manaʻo atoʻa nō niʻa iho i te mau ʻohipa tupu nei i roto i tō tātou oraraʻa. ʻIa pohe anaʻe, hiʻo noa, e rave noa tāua i te hiʻoraʻa, ʻia pohe anaʻe te taʻata. ʻAita tāua e faʻaʻohipa ra te Pīpīria. ʻIa pohe anaʻe te taʻata, e aha tā te taʻata e hope ra, ʻia pohe anaʻe te taʻata? Mai tā te ʻorometua e faʻaʻite ra, ʻia pohe anaʻe te hōʻē taʻata, ʻua ʻaramoina ia te mau mea atoʻa. E aha tā te taʻata e hope ra i teie tino pohe? E tuʻu, e faʻahoʻi i teie tino pohe i roto i te repo fenua. Teie nei, tōna feruriraʻa, te mau parau atoʻa, tāna mau peu atoʻa, ʻaita faʻahou, ā? ʻUa mou. ʻUa mou te mau mea atoʻa. Teie nei, ʻia nehenehe e te taʻata ʻia māramarama. Hōʻē hiʻoraʻa noa te tāʻu e hōroʻa atu nei ia tātou i teie poʻipoʻi. ʻIa nehenehe tātou te taʻata ʻia māramarama, e haere tātou i roto i te pāpaʻiraʻa a te Atua. Te reira anaʻe te rāveʻa e hōroʻahia ia tātou, e tē vai nei ia tātou, ʻia nehenehe tātou ʻia ʻite, e aha rā tā te parau nā te Atua e faʻaʻite mai nei ia tātou. ʻIa taiʻo tātou i te Koheleta i te pene 9, te ʻīrava 5, e te ʻīrava 6, e mea raʻa maitaʻi. Tē faʻaʻite ra te ʻīrava 5 ē, ʻua ʻite te feiā e ora nei ē, e pohe rātou. ʻAita rā a te feiā e pohe ra e parau ʻitea, ʻaita hoʻi ā rātou e utuʻa toe i te fenua nei, ʻua ʻaramoina hoʻi, e tō rātou aroha, e tō rātou riri, e tō rātou feʻiʻi, ʻua mou anaʻe ia, e ʻaita hoʻi ā rātou e tuhaʻa, e a muri noa atu, e te mau mea atoʻa, i ravehia i raro aʻe i teie raʻi nei. Teie nei, e aha ia te mea e au ia tātou ʻia rave i te faʻaotiraʻa pāpū, i roto i tō tātou oraraʻa, te parau nō te metua vahine, te parau nō te tama, te parau nō tō tātou oraraʻa, i te mau mahana atoʻa, e parau faʻaitoito teie, e au ia tātou ʻia hoʻi i roto i te parau nā te Atua, ʻia nehenehe tātou ʻia taiʻo maitaʻi, mai tā e parau atu ra ia tātou i rāveʻa nei, ʻia hinaʻaro tātou ʻia māramarama i te parau nā te Atua, e au ia tātou ʻia ani iāna, nā roto i te pure, hōroʻa mai te māramarama, i te paʻari, ia tātou tātaʻitahi nei. Terā te tahi manaʻo, Mamiana. Māuruuru maitaʻi. E haere ā tātou i mua. ʻOrometua Freddy. Te taʻata taoʻa rahi e ʻo Rātaro, mai te hōʻē, e parabole teie, e ʻere ānei, ʻorometua? Tē nā ʻō ra paʻi tā tātou uiraʻa, teie parabole ʻo tei haʻamauhia i niʻa i te manaʻo ʻāti Iuta nō te reira tau, ʻaita rā e hōroʻa ra i te tahi noa aʻe haʻapiʻiraʻa i niʻa i te huru o te feiā pohe. Parau mau i roto i teie faʻanahoraʻa, teie aniraʻa, tāʻu e ani ra ia ʻoe e ʻorometua, e aha te taʻa-ʻē-raʻa i roto hōʻē taʻata taoʻa rahi, e hōʻē taʻata taoʻa ʻore? ʻOrometua Freddy. ʻOe, huru tei roto noa ia te pāhonoraʻa i te reira uiraʻa, te hōʻē taʻata taoʻa rahi, taoʻa tāna, e te hōʻē taʻata taoʻa ʻore, ʻaita tāna e taoʻa. Teie nei rā, hinaʻaro ra ʻoe e taiʻo roa tātou i terā mau parau atoʻa, e riro paʻi ia e faʻaroʻohia mai e te parau faʻahiti mau ānei rā, teie parau i te Te parau nō te taʻata e ora noa ʻōna ia pohe noa atu ʻōna, ʻaore rā e haʻapiʻiraʻa tē haʻapiʻihia mai ra. Nō te mea te reira paʻi te fifiraʻa o te taʻata ia pohe na, e oraora noa ʻōna, e teie mea, ia taiʻo-ana-hia teie mau ʻīrava ra, ʻua tei roto i te tiʻaraʻa a te taʻata, terā, tē haʻapāpū mai ra hoʻi ia pohe noa atu, e oraora noa, e ora noa hoʻi paʻi ʻoe, ʻia. Tātā, e taiʻo roa ia, ia faʻaroʻo-maitaʻi-hia mai, ia taʻa-maitaʻi-hia mai, e aha te paraparau a tātou, e te hia tumu parau, ʻa? Tē nā ʻō ra, i roto i te ʻīrava 19, nō reira, e Ruta, pene 16, ʻīrava 19, e tae roa atu i te ʻīrava 31. Tē nā ʻō ra, i pārahi na te hōʻē taʻata taoʻa rahi. E ʻahu ʻura, e te ʻahu maitaʻi tāna e ʻahu, e ʻamuraʻa māʻa rahi, e nehenehe tāna i te mau mahana atoʻa. E te hōʻē taʻata taoʻa ʻore hoʻi, ʻo Rātaro te iʻoa, i vaiihohia i tōna ra ʻūputa, ʻua ʻati roa i te maʻi. ʻUa ani atu ra i te huʻahuʻa riʻi māʻa i maʻiri nō niʻa i te ʻamuraʻa māʻa a taua taʻata taoʻa ra. E ʻua haere mai ra te mau ʻurī, ʻua mitimiti i te mau maʻi nōna ra. E pohe ihora taua taʻata taoʻa ʻore ra, hōpoihia atu ra ʻoia e te mau merahi i niʻa roa iho i te ʻōuma o ʻAperahama. E pohe ihora hoʻi taua taʻata taoʻa rahi ra, e tanuhia ihora. E ʻati atu ra ʻoia i te māuiui rahi i hāte, ʻua nānā aʻera i tāna mata i niʻa, ʻite atu ra ia ʻAperahama i te ātea ē, e ia Rātaro i niʻa iho i tōna ʻōuma. ʻUa piʻi atu ra ʻoia, nā ʻō atu ra, e pāʻino, e ʻAperahama ē, e aroha mai ʻoe iāʻu. E tono mai ʻoe ia Rātaro, ʻia uhi ʻoia i tāna ʻauru rima i te pape, ei faʻatoʻetoʻe i taʻu arero nei. ʻUa ʻati roa vau i te māuiui rahi i teie nei auahi ʻura. ʻUa parau mai ra ʻAperahama, e taʻu tamaiti, ʻa haʻamanaʻo na, e maitaʻi tō ʻoe i tō oraraʻa ra, ʻe e ʻino hoʻi tō Rātaro. I teie nei rā, ʻua faʻaʻīhia ʻoia i te ʻoaʻoa, e ʻua ʻati ʻoe i te māuiui rahi. ʻE e ārea rahi hoʻi tei tuʻuhia i rōpū ia tātou, e ʻore tō ʻō nei e tae atu i ō ʻoutou na, ʻia haere atu. E ʻore atoʻa tō ʻō na e tae mai i ʻō nei, i ō mātou nei. ʻUa parau atu ra ʻoia, teie māori tāʻu parau iā ʻoe, pāʻino. E tono ʻoe iāna i te fare o tāʻu metua ra. Toʻopae hoʻi ōʻu taeaʻe, e aʻo atu ʻoia ia rātou, ʻo tē tae atoʻa mai rātou i roto i teie nei vāhi māuiui rahi. ʻUa parau mai ra ʻAperahama iāna, tei ia rātou ʻo Mōte e te mau peropheta, ʻa faʻaroʻo rātou i te reira. ʻUa parau atu ra ʻoia, eiaha e pāʻino, e ʻAperahama, ʻia haere atu rā te hōʻē taʻata ia rātou mai te pohe atu, e tātarahapa ia rātou. ʻUa parau mai ra ʻoia, ʻia ʻore rātou ʻia faʻaroʻo iā Mōte e te mau peropheta ra, tiʻa noa ā te hōʻē taʻata mai te pohe atu, e ʻore ā rātou e faʻaroʻo i te aʻo. Terā, e au ra i roto i tā tātou taiʻoraʻa i te taime ʻa pohe ai ʻo te taʻata taoʻa rahi, e rāua i terā paraparauraʻa, terā ia e hōroʻa mai ra i te manaʻo i roto i te taʻata. Terā, ʻia pohe na atu te oraora noa ra hoʻi ʻōna. Teie nei tā tātou e tuatāpapa ra, terā ʻāparauraʻa e tupu ra i rotopū ia ʻAperahama e ʻōna i te taime ʻua pōpohe rāua atoʻa, terā paʻi taʻata ʻo Rātaro e te tahi. E aha te auraʻa, e aha te haʻapiʻiraʻa e haʻapiʻihia mai ra? Terā hoʻi, e tā te taʻata e manaʻo nei ʻia pohe ana'e te taʻata e tāmau noa ʻōna i te ora, ʻaore rā e haʻapiʻiraʻa tā te Atua hinaʻaro ra, i haʻaparaparau e horo mai i te hōhoʻa paraparauraʻa, te hōhoʻa paraparauraʻa, e haʻapiʻiraʻa rā tō roto, ʻe e aha taua haʻapiʻiraʻa ra, ʻo tē au ia tātou ʻia ʻite. Māuruuru maitaʻi, ʻorometua. ʻAi te manaʻo tō ʻoe, taeaʻe Claude? ʻOia. I roto i te feruriraʻa mai tā tātou i faʻahiti i nauanei, i roto i te feruriraʻa o te taʻata, te reira paʻi te fifi. E aha tōna feruriraʻa, e aha te tītīʻaraʻa o tōna manaʻo i te mea tāna e taiʻo ra, te mea tāna e ora ra, i ui ra ʻoe ia tātou i nauanei, te parau nō te metua vahine, tāna tamariʻi herehia, i roto i te pou auahi. Nā hea paʻi te hōʻē metua vahine e nehenehe ai e ʻoaʻoa i niʻa i te raʻi? Teie nei, nō te pāhonoraʻa i teie uiraʻa, tuahine Ana, i roto paʻi i te tupuraʻa o tō tātou oraraʻa, tē hinaʻaro nei tātou e ʻape i te tahi mau mea o tē tupu mai i niʻa iho ia tātou i roto i tō tātou oraraʻa, e te ʻohipa atoʻa ia tā te Pīpīria i hinaʻaro nei, tā te parau nā te Atua i hinaʻaro nei, i te faʻaʻite ia tātou, te huru mau e au ia tātou ia faʻanaho, ia auraro, i roto i tō tātou oraraʻa, te ʻimiraʻa, te haereraʻa tātou hia, e aha te mea e au ia tātou ia rave, pāpū maitaʻi. Nō te mea, tē faʻahiti ra te ʻāpōsetolo Paulo i te pene 21, ʻīrava 4, e tē nā ʻō ra, e nā te Atua e horoi i tō rātou roimata atoʻa, e ʻore roa te pohe, te ʻoto, te mihi, te māuiui, e ʻore atoʻa ia, nō te mea, ʻua mou te mau mea tahito ra. ʻEre, teie nei, ʻia hoʻi mai tātou i niʻa iho i teie hiʻoraʻa nō niʻa iho i teie parabole ʻo tē faʻahitihia, e tē māramarama-ʻore-hia ra e te taʻata, tē hinaʻaro nei te Pīpīria i te tauturu ia tātou, ʻia faʻaʻite ia tātou ē, niʻa iho i teie tūʻea-ʻore-raʻa, e rave rahi e mau taʻata tuatāpapa Pīpīria nō teie nei tau, ʻo tē faʻariro nei te ʻāʻamu o te taʻata taoʻa rahi e ʻo Rātaro mai te hōʻē parabole, ʻo te ʻore e tiʻa ʻia tātara huʻahuʻahia i roto i tōna auraʻa mau. ʻEre, teie nei, e aha te mea e ʻoi ia tātou i tāpeʻa mai, mai roto atu i teie haʻapiʻiraʻa nā tātou? Tē faʻaata mai nei te parabole nō te taʻata taoʻa rahi ʻo Rātaro i te hōʻē taʻaʻēraʻa māere i rotopū i te hōʻē taʻata taoʻa rahi, ʻahu maitaʻihia, e te hōʻē taʻata veve, ʻī roa i te maʻi, piʻihia Rātaro te iʻoa. ʻEre? Teie nei, ʻua riro ānei teie faʻahitiraʻa, teie nā hiʻoraʻa e piti ʻo tē hōroʻahia mai i roto i te parabole nei, e tauturu ra ia tātou, ʻia nehenehe tātou ʻia māramarama, e aha paʻi te parau nō te taʻata taoʻa, e aha te parau nō te taʻata veve? ʻEre? Teie nei, tei hea paʻi tō tātou vairaʻa, tō tātou feruriraʻa i teie taime nei? Te tahi noa manaʻo tāʻu e hinaʻaro i te hōroʻa atu, e te tuahine Ana, i niʻa iho teie haʻapiʻiraʻa, e teie ʻāʻamu. Māuruuru maitaʻi, māuruuru maitaʻi, taeaʻe Claude, ʻorometua Freddy. I roto paʻi i te taʻaʻēraʻa, i roto i teie nā taʻata e piti. ʻAita te reira e hōroʻa mai ra nō te haʻapāpūraʻa ia tātou mau taʻata atoʻa e mātaʻitaʻi mai ra, ʻia tupuhia paʻi te mau ʻīrava, e te mau taoʻa, e teie mau nā taʻata e piti, e ʻia nehenehe ʻia matara maitaʻi, ʻia ʻitehia ē, tei hea mau te vairaʻa o teie taʻata taoʻa ʻore e faʻaʻitehia ra, e te taʻata taoʻa rahi, i rotopū paʻi ia rāua. Tē nā ʻō ra teie ʻīrava 25, i roto noa hoʻi teie ʻīrava, Ruka, pene 16, ʻīrava 25, tē nā ʻō ra ē, ʻua parau mai ra ʻo Aperahama, e tāʻu tamaiti, ʻa haʻamanaʻo na i te maitaʻi tā ʻoe, i tō ʻoe oraraʻa. E te ʻino hoʻi tō Rātaro, e teie nei rā, ʻua faʻaʻīhia ʻoia i te ʻoaʻoa, e ʻua ʻite ʻoe i te mau māuiui rahi. I roto paʻi i te taʻaʻēraʻa, ʻaita ānei te taʻata i hoʻi i te mea tā Rātaro i tupu mai, e ʻua hoʻi mai ʻo Rātaro i te faʻanahoraʻa o te taʻata taoʻa rahi, e ʻua riro atu ra ʻo Rātaro hōʻē taʻata ʻoaʻoa mau i niʻa i te raʻi, ʻere ānei, ʻorometua? Haʻamanaʻo noa atu, haʻamanaʻo noa atu i te parabole ʻāfare, teie ʻāʻamu e faʻatiʻahia nei. E piti nau taʻata, i roto i tō rāua oraraʻa, i roto i teie ao, ʻo Rātaro te hōʻē taʻata veve. E te tahi, e taʻata taoʻa rahi, e ʻahu maitaʻi tōna i te mau mahana atoʻa, e ʻamu ʻōna i te māʻa i te mau mahana atoʻa, ʻaita ʻōna e hōʻē aʻe fifi. ʻO Rātaro iti rā, terā ia, e fifi ra, huru e haere roa mai te ʻurī e mitimiti ia ana. E i roto i te tiʻaturiraʻa o te taʻata i te reira tau, te taʻata ʻāti Iuta, mai te peu e taʻata taoʻa rahi, e taʻata paʻi ia te reira i hiʻohia atu e nā ʻō Iehova, ʻaita, nō te pātireia Iehova terā taʻata, e taʻata paʻi ia te reira e ʻitehia mai ra e te Atua. Te reira ia te hiʻoraʻa, te oraraʻa i terā taime, te oraraʻa, i roto i te hiʻoraʻa a te taʻata ra, ʻōna ia te tahi taʻata faʻahiahia roa, e taʻata maitaʻi roa nō ʻō mai te Atua ra. E ʻo Rātaro rā, e ʻere paʻi ia, nō te mea e veve te oraraʻa, ʻaita ia te haʻamaitaʻi ia Rātaro, tā te Atua i niʻa ia Rātaro. Te ora ia te taʻata i roto i te ao tā tātou e ora nei. Te haʻavitiviti, riro paʻi tātou ānei paʻi e potohia ai te hora. Terā mau parau e hōroʻahia mai roto i te haʻapiʻiraʻa Tāpati, nō te faʻaʻite noa mai paʻi ia tātou ē. ʻAhiri paʻi te pātireia, e te mea, ʻo Hāte, hōʻē ā mea piri noa paʻi tō rāua, nāhea ʻoe i te, ʻoe i roto, te tahi i te auahi. ʻIa? Nāhea paʻi ʻoe e ʻoaʻoa ai, mai te peu e te reira tō ʻoe oraraʻa i te pātireia, e tae noa atu, e ʻite noa atu i te tahi i roto i te auahi. ʻAita ia te reira, nō reira te manaʻo, ʻia haʻapoto noa, ʻia hē ia roa mai te reira manaʻo, e tuatāpapa, e aha mau tā teie e faʻaʻite mai ra. Teie nei, pohe atu ra rāua toʻopiti atoʻa ra ia pohe, tē nā ʻō ra haere atu ra te tahi i niʻa i te ʻōuma o Aperahama, terā ia ʻo Rātaro, terā rā taʻata taoʻa rahi haere atu ra i te auahi. ʻIa? Terā ia tā ʻoe i taiʻo mai ra, i roto i te ʻīrava 25. ʻIa, 25. E huru ē, i roto i te ʻīrava 26, 24, tē nā ʻō ra paʻi ia teie taʻata taoʻa rahi, i te mea tei roto ʻōna i teie vāhi veʻaveʻa, tē nā ʻō ra ʻua piʻi atu ra ʻoia, nā ʻō atu ra, e Aperahama ē, e aroha mai ʻoe iāʻu. E tono mai ʻoe iā Rātaro, ʻia uhi ʻoia i tāna ʻauru rima i te pape, e faʻatoʻetoʻe i tāʻu arero nei. ʻUa ʻati roa vau i te māuiui rahi i teie nei auahi ura. Ā, e aha tā Aperahama i parau atu? ʻUa parau mai ra Aperahama, e tāʻu tamaiti, ʻa haʻamanaʻo na, e maitaʻi tō ʻoe i tō oraraʻa ra, e ʻino hoʻi tō Rātaro, i teie nei rā, ʻua faʻaʻīhia ʻoia i te ʻoaʻoa, e ʻua ʻati ʻoe i te māuiui rahi. Tē nā hea ra ʻo Aperahama i te paraparau ra? ʻUa parau atu ra, haʻamanaʻo na ʻoe, tō ʻoe oraraʻa ra. Te auraʻa ra, tē faʻahaʻamanaʻohia ra ʻōna i terā taime tē ora ra ʻōna, ʻaita ʻōna i pohe. E mai te peu ē, tei roto ʻōna i teie vāhi, i roto i te auahi, e aha tāna i faʻaoti i terā taime tē ora ra ʻōna, mea nā hea ʻōna i te oraraʻa, i mua i tōna taeaʻe e tē ʻere ra. ʻUa tāuʻa atu nei ʻōna, ʻua haʻapaʻo atu nei ʻōna, te auraʻa ra te parau nōna, nō ā muri aʻe ʻia pohe noa atu, ʻia hoʻi mai Ietu, ʻia au ia i tāna i rave i teie taime tē ora nei, terā ia tā tātou e faʻaitoito noa ra i te taʻata, e ʻeiaha e tīaʻi ʻia pohe, e riro ai te faʻaotiraʻa, ʻaita e faʻaotiraʻa faʻahou, tā te toeʻa o te mau ʻīrava e haʻapāpū ia tātou, i terā taime tē ora ra tātou, faʻaoti. E ʻua ʻite tātou ē, tē nā ʻō ra Ietu i roto i te Mātaio pene 25, ʻīrava 31 haere roa mai muri mai. Nā hea, i poʻihia na vau, i ʻere na vau, ʻia, e ʻua haere mai ʻoutou. ʻUa nā reira atu teie taʻata taoʻa rahi. Terā noa te tahi māʻa vāhi ïa, terā paʻi, e te tutuʻa roa ʻōna i roto i terā parau i muri iho mai ē, e ārea rahi hoʻi tei tuʻuhia i rōpū e tāu, te peu ʻua pohe, e ārea rahi, ʻaita tō ʻō nei e tae atu i ʻō na, e ʻaita tō ʻō na e tae mai i ʻō nei. Te auraʻa ra, e aha ïa? ʻAita e faʻanahoraʻa faʻahou, ā. Terā noa te tahi māʻa manaʻo iti, tō tātou taeaʻe Claude, paʻi. ʻAroha mai, ʻaroha mai atu ā Freddy. Taeaʻe Claude, tē vai ra tō ʻoe manaʻo, ē? Ē, mea rahi ia te manaʻo. Te fifi paʻi i ʻitehia i ʻō nei. Mai tā tātou i ʻite, i roto i te faʻanahoraʻa, tē hinaʻaro nei te taʻata e taui i te faʻanahoraʻa i roto i tōna oraraʻa, i roto iho ā ra i te poheraʻa i muri mai. I muri mai i te poheraʻa. E tē faʻahiti nei teie parabole ia tātou ē, i niʻa iho paʻi i te tiʻaraʻa tōtiare. E te tiʻaraʻa i ʻō nei i niʻa i te fenua nei, e ʻere ïa i te hōʻē tītauraʻa nō te haʻamāuruururaʻa nō ananahi. E ʻua faʻataʻahia te tereraʻa mure ʻore o te taʻata tātaʻitahi i niʻa i te fenua nei, e ʻeita e nehenehe e taui i muri aʻe i te poheraʻa. ʻEre, terā ia nā ʻīrava e piti ʻo tā ʻurua i taiʻo mai, i rāua ra te faʻahiti i roto i te Ruta i te pene 16, ʻīrava 25 e ʻīrava 26. ʻEre, tē haʻapāpū mai ra ʻo Ruta ia tātou ē, ʻeita tātou e nehenehe e taui i te faʻanahoraʻa tā te Atua i faʻanaho i roto i tō tātou oraraʻa. E ʻere tei ia tātou te tiʻamāraʻa, te faʻaotiraʻa ʻia taui i te mau mea atoʻa, te Atua anaʻe. ʻEre, e aha atu ai tā tātou i hinaʻaro i te faʻahua faʻahou ia tātou i roto i tō tātou oraraʻa. Terā noa te tahi, māmā noa te tuahine Ana. Māuruuru maitaʻi. Terā te nehenehe e parau ē, mai te peu ē, ʻua ʻapo maitaʻi tātou teie nei mau parau, mau taʻata e mātaʻitaʻi mai ra, e tē faʻaroʻo mai ra, e ʻua riro teie parau, e faʻaitoitoraʻa nō tātou i teie mahana. ʻEiaha nō ananahi, ʻua oti atoʻa ananahi, teie rā taime, e faʻaoti atoʻa ia tātou ē, te parau a te Atua, e ʻere te parau a te Atua mea tāʻiri paʻano. Tē vai nei tōna tūʻatiraʻa i roto i te mau parau e uihia atu, e te mau parau ʻia pāhono anaʻe mai. Māuruuru maitaʻi tō ʻoutou faʻaroʻoraʻa mai, haere faʻahou ā tātou i mua, nō te mea tē haere noa ra tā tātou hora i te potopoto-noa-raʻa. Teie tā tātou, tei roto ia tātou i teie nei mahana, ʻo vau atoʻa i te Parataito. Te tahi mau faʻanahoraʻa tā tātou e nehenehe, tā te Pīpīria e nehenehe e faʻahiti pinepine, e? Nō te haʻapuraraʻa ia i te pohe ʻore o te vārua, ʻo taiʻo mai nā hōʻē tātou, ā. E, ʻua parau mai ra ʻo Ietu iāna, ei Parataito ʻoe, ʻo vau atoʻa i teie nei mahana. ʻOia mau tāʻu e parau atu iā ʻoe. E tē faʻataʻa nei te mau huiraʻatira atoʻa o te Pīpīria, maori rā te hōʻē ʻaore rā e piti. ʻUa tuea noa tō rātou huriraʻa, e tē hōroʻa nei i te manaʻo e te mahana o Ietu i pohe ai, ʻua haere ʻāmui mai ʻoia i te taʻata rave parau ʻino e te Parataito. Te uiraʻa, ʻorometua. E aha paʻi tātou, e aha tātou e māere nō teie mahana, nō te mea, ʻua rave teie mau huiraʻatira i te mau ʻānoʻite i te tiʻaturiraʻa, i te haʻapiʻiraʻa o te pohe ʻore ra o te vārua, terā rā, ʻaita teie nei mau te mau huiraʻatira e maitaʻi aʻe i roto i teie nei mau ʻīrava. Te uiraʻa, e nehenehe ʻoe e pāhono mai teie nei mau uiraʻa e ui atu, e ʻorometua Fereti. Nehenehe e haʻapoto, haʻapoto paʻi e aha te uiraʻa. Haʻapoto noa. Ā, tē hinaʻaro rā vau e faʻaoti roa paʻi i terā tā tātou i mea mai, ʻaita paʻi i hope roa atu ra, huru e, i roto i te ʻīrava 20 mā, te parau a Aperahama, e ārea rahi, e ʻite e tae faʻahou tō te haʻapiʻiraʻa ra, ʻua pohe anaʻe, ʻaita hōʻē faʻanahoraʻa faʻahou. Teie, tē nā ʻō ra i te ʻīrava 27, ʻua parau atu ra teie taʻata taoʻa, e, teie maori tāʻu parau iā ʻoe, pāʻino, e tono ʻoe iāna, iā Rātaro, i te fare o tāʻu metua ra. Nō te aha, nō te mea toʻopae hoʻi oʻu taeaʻe, e aʻo atu ʻoia, e aʻo atu paʻi ʻo Rātaro iā rātou, ʻia ʻore paʻi rātou ʻia tae atoʻa mai ʻō nei i teie nei vāhi māuiui rahi. Nāhea atu ra te pāhonoraʻa i pāhonohia atu iāna, nā ʻō, ʻua parau mai ra Aperahama iāna, tei iā rātou Mōte e te mau perofeta, ʻa faʻaroʻo rātou i te reira. Te auraʻa ra, nō terā feiā i roto i te ora, mai terā mau taeaʻe riʻi tā teie taʻata taoʻa e manaʻonaʻo ra, e haʻapeʻapeʻa ra, ʻo te tae atoʻa mai rātou i ʻō nei, i teie paʻi vāhi, i roto i te pohe, e mure ʻore, tē parau atu ra, ʻa tono paʻi ʻoe, nā ʻō atu ra te pāhonoraʻa, ʻua oti ʻē na tā te Atua faʻataʻaraʻa, ʻo Mōte e te mau perofeta, ʻoia hoʻi, e faʻanahoraʻa tā te Atua i hōroʻa nō te feiā oraora, e haʻapaʻo i tā te Atua parau. E, tē nā ʻō, nā ʻō atu ra, ʻua parau atu ra ʻoia, ʻeiaha e pāʻino e Aperahama, ʻia haere atu rā te hōʻē taʻata iā rātou ra mai te pohe atu, e tātarahapa paʻi ïa rātou. Nāhea mai ra, nā ʻō mai ra, ʻua parau mai ra ʻoia, ʻia ʻore rātou ʻia faʻaroʻo iā Mōte e te mau perofeta, tiʻa noa te hōʻē taʻata mai te pohe atu, e ʻore ā rātou e faʻaroʻo i te aʻo. Te auraʻa ra, i roto i te oraraʻa nei, ʻia ʻore te hōʻē taʻata e faʻaroʻo i te Atua, te auraʻa ra, nā ʻō na ʻaita, ʻaita, faʻaʻetaʻeta ʻōna i tōna ʻāʻau, e ʻaita paʻi tāna e māʻiri. Noa atu e tupu mai te hōʻē temeio, e tiʻa mai te hōʻē taʻata, e ʻite hoʻi rātou, e tiʻaturi, te auraʻa ra, ʻua pohe mau ana, ʻua pohe anaʻe te hōʻē taʻata, ʻaita e faʻanahoraʻa faʻahou. Te faʻanahoraʻa nō ʻāmuri atu, i terā taime tē ora ra, ʻia ʻite te Atua, faʻaitoitoraʻa mai, tāna arataʻiraʻa mai tātou, haʻamāramaramaraʻa mai te mau mea atoʻa nō niʻa i te oraraʻa, e te faʻaotiraʻa nō ʻāmuri atu i terā taime tē ora ra. ʻAita ana, ʻaita, noa atu e tiʻa mai te hōʻē taʻata mai te pohe mai. ʻUa ʻite tātou i te ʻāʻamu Lāzaro, ʻia taiʻo anaʻe tātou i roto i te mea, i te Ioane pene 11. E aha te ʻohipa tā te mau Pharisea, tā te mau arataʻi i rave? ʻAe, te tupu i te tiʻaraʻa mau o Lāzaro. Haʻatura rātou e faʻaʻite paʻi te mau arataʻi, mau pāpaʻi parau, te mau tahuʻa, te mau, e aha tā rātou i faʻaoti, mai terā taime, ʻia taparahihia, ʻia haʻamouhia, ʻia haʻapohehia ʻo Ietu. Terā ïa, nō reira te haʻapiʻiraʻa, terā tē ora ra tātou, faʻaoti, ʻua pohe anaʻe, ʻaita e faʻanahoraʻa faʻahou, e ārea rahi, e ana e tua, ʻaita. Te faʻanahoraʻa, te taime tē ora ra, ʻua hōroʻa mai te Atua i te mau arataʻi atoʻa, e nehenehe e faʻaoti nō ʻāmuri atu. E mai terā, e tā Claude e parau ra, ʻia riro tātou ei feiā haʻehaʻa, ʻia ʻite paʻi tātou i tō tātou faufaʻa ʻore, ʻia nā ʻō, ʻaita e faufaʻa tōʻu, tuʻu mai ai tā ʻoe faʻanahoraʻa, terā ïa e parau, tā te taʻata e parau ra, ʻaita, e vārua paʻi tātou, e ʻena paʻi tātou i te hāmaniraʻa, e ʻena paʻi tātou i te hāmaniraʻa nā te Atua. E piti noa ra faʻanahoraʻa nō te riroraʻa mai i roto paʻi i te ao, ʻa tahi, te Atua ʻoe, e ʻa piti, mea poietehia mai ʻoe e te Atua. Mai te peu e vārua pohe ʻore, te auraʻa ra, tē hinaʻaro ra ïa tātou e parau ē ʻo te Atua hoʻi tātou, mai te mātāmua mai hoʻi ā muri noa atu. ʻAita e tāna faʻahou ra, te taʻa mai te tātou. Māuruuru maitaʻi, ʻorometua. E, tē vai faʻahou ra ïa, tē poto noa ra tā tātou hora, tē vai faʻahou ra tō ʻoe manaʻo i niʻa i teie nei mau parau nō niʻa paʻi i teie mau feiā e mātaʻitaʻi vai ra iā tātou, ʻia nehenehe ʻia faʻaitoitohia i roto i teie nei mau parau tā tātou e taiʻo nei. ʻIa māramarama hau atu ā rātou i roto i teie nei mau parau, e mau parau e nehenehe parau e mau parau tāmāhanahana iā rātou, ʻia ʻore rātou ʻia tiʻaturi faʻahou mai i te mau peu i ravehia ana i te mātāmua, ʻere ānei, Claude? I te mea ʻoe, i hiʻo mai na tātou i te parau o tā tātou haʻapiʻiraʻa i teie mahana nei, te peu e te mau ʻīrava tuea ʻore. ʻEre, te faʻahiti e te haʻapāpū nei te Pīpīria ia tātou i te faʻahitiraʻa a Pauro i te Roma i te pene 3, te ʻīrava 9, tae atu te ʻīrava 10, tō tātou taʻa ʻore, tō tātou pōiri, tō tātou ʻite ʻore. ʻEre, tō tātou māramarama, ʻere nō tātou iho. ʻEre, nō ʻō mai tō tātou māramarama i te Atua ra, mai tā te ʻorometua i faʻahiti i ra ʻuaʻe nei, te mau mea atoʻa o tā te Pīpīria e faʻahiti nei, tā te parau nā te Atua e faʻahiti nei, e au tātou ʻia faʻaʻohipa teie anaʻe rāveʻa. ʻEre, e te feiā e ʻore e fāriʻi i te reira, mai tā te manaʻo e uiraʻa, e ui ra i roto i te hopeʻaraʻa o tā tātou haʻapiʻiraʻa, tē nā ʻō ra, i roto paʻi i teie mau parau pūai a Ietu. E aha te poroʻi te tiʻa ia tātou ʻia faʻaʻohipa nō niʻa i te mana o te Pīpīria, e tō tātou huru i mua i te reira? ʻEre, te reira te fifi, e te tuahine Ana, ʻere, e aha paʻi tā tātou faʻaotiraʻa pāpū, faʻaotiraʻa maitaʻi e nehenehe e rave, i mua i te mau parau atoʻa tā te Atua i hōroʻa mai, nō te taʻata nei, ʻia nehenehe te taʻata ʻia ʻite ē ʻua hape hoʻi ʻōna. ʻEre, mai tā te ʻorometua i faʻahiti i ra ʻuaʻe ra, mea hāmanihia mai tātou e te Atua, ʻere, e te mau mea atoʻa e fānaʻohia ra e te taʻata, nō ʻō mai i te Atua ra. E aha paʻi tā tātou e faʻahua noa ra ia tātou, i mua, i roto i tō tātou oraraʻa i teie mahana nei? Māuruuru maitaʻi, e taeaʻe Claude, nō te mea, te parau a te Atua. Tē parau ra paʻi te Atua, mai te peu ʻaita vau, mea faufaʻa ʻore ia tātou. Mai te peu tē vai ra terā tiʻaturiraʻa tō tātou i roto i te Atua, i roto i te Metia, e faufaʻa ia tō tātou i mua iāna. Nō te mea, ʻorometua Freddy, e aha paʻi, e aha tā tātou ʻohipa i teie, teie paʻi te mea tā tātou e tuatāpapa nei. Teie paʻi nā taʻata e piti, ʻaita atoʻa te reira e tupu ra i roto i tō tātou oraraʻa, e tē ʻitehia ra teie nei mau ʻino rahi e ʻitehia ra i roto i tō tātou oraraʻa, tē haʻapaʻo noa ra tētahi iāna iho, mai te ʻore paʻi, ʻōna aʻe te metua tāne e faʻatere nei i roto i te oraraʻa, ʻorometua. E tētahi haʻapiʻiraʻa maitaʻi roa tā tātou e tāpeʻa mai nā, nō niʻa paʻi i te hiʻoraʻa o teie taʻata taoʻa rahi i mua i teie taʻata taoʻa ʻore o Rātaro. ʻAita ʻōna i nā ʻō atu ē, haere, faʻatere atu iā ʻoe. ʻAita ʻōna i nā reira atu iā Rātaro, haere, mea hāʻiriʻiri. Haere, mea hāʻiriʻiri. ʻAita roa atu ʻōna i nā reira. Ok? E hara tāna, ʻaita i rave. ʻAita paʻi ʻōna i tīahi. E? Tē taʻa ra ia tātou te ture, tē nā ʻō ra te ture, ʻeiaha ʻoe e taparahi i te taʻata, ʻeiaha ʻoe e faʻaturi, ʻeiaha. ʻAita ʻōna i taparahi atu iā Rātaro. E? I roto i tōna manaʻo ra, tē haʻapaʻo ra ia ʻōna, ʻeiaha ʻoe e taparahi i te taʻata. Tē taʻa ra ia tātou terā ʻāʻamu nō terā taʻata taoʻa rahi, haere mai ra e parau iā Ietu, e aha te mea maitaʻi e au iāʻu ʻia rave, e roaʻa ai iāʻu te ora mure ʻore? Nā ʻō atu ra Ietu ē, teie, haʻapaʻo ʻoe i te ture. Tē hea? Nā ʻō atu ra, ʻeiaha ʻoe e taparahi i te taʻata, ʻeiaha ʻoe e ʻeiā, ʻeiaha ʻoe e faʻaturi, a? Nā ʻō atu ra te taʻata, mea, taʻata ʻāpī e taoʻa rahi ē, ʻua oti te reira i te haʻapaʻohia e au, mai tōʻu ʻāpīraʻa mai. ʻEiaha e taparahi i te taʻata, ʻeiaha e ʻeiā. Nā hea atu ra Ietu, ʻia taiʻo tātou i roto i te faʻaʻiteraʻa a mea, a Mareto, tē ra ʻō ra paʻi, ʻoaʻoa mai ra Ietu, e aroha mai ra Ietu, here mai ra Ietu iāna. Nā ʻō atu ra rā Ietu ē, ok, mea maitaʻi, tē toe ra hoʻi, ʻia hinaʻaro ʻoe ʻia maitaʻi roa ʻoe, haere ia hōroʻa atu. Te reira maitaʻi roa, e aha ia terā maitaʻi roa? Te auraʻa ra, e aroha ʻoe, e te aroha ra, e ʻere ia mea nā roto noa, ʻaita ʻoe e taparahi i te taʻata, ʻaita ʻoe e ʻeiā, mea nā hea e te aroha, e hōroʻa roa atu ia te aroha i te māʻa, te auraʻa, te haʻapaʻo mau, e ʻere ia te nā ʻō noa ra, ʻaita vau e taparahi i te taʻata, ʻaita vau e ʻeiā, ʻaita rā vau e hōroʻa atu tāʻu ai e vai ra nā teie taʻata i roto i te ʻere, ʻaita ia, ʻaita ʻoe e maitaʻi roa, ʻua maitaʻi roa, ʻaita rā ʻoe e maitaʻi roa, tō Ietu hinaʻaro, ʻia maitaʻi roa tātou, ʻoia hoʻi, ʻia haere roa tātou i roto i te Metia, e ʻia ora roa i te Metia, e aroha, e ʻite ia nā ʻoe, ʻaita ʻoe e taparahi, e hōroʻa ra vau, mai te peu ʻaita ʻoe e hōroʻa atu ra. Faʻataʻa ia e te taparahi ra vau. Tē taʻa ra ia tātou paʻi nō te haʻapiʻiraʻa nō tātou ia i teie mahana, i roto i tō tātou oraraʻa. Māuruuru maitaʻi ʻorometua, taeaʻe Claude. Mai te peu tē ʻoe ra tō ʻoe manaʻo i poto noa, i niʻa i tā tātou haʻapiʻiraʻa e faʻaoti roa atu ai. Nā ʻoe e faʻahope mai i tō tātou pureraʻa hopeʻa. ʻAita, te manaʻo faʻaitoito noa ia tātou, ʻia nehenehe tātou ʻia rave paʻi i te faʻaotiraʻa pāpū i roto i tō tātou oraraʻa, nō te mea tē faʻaitoito mai nei te parau nā te Atua ia tātou i roto i tō tātou oraraʻa, ʻia haere tātou iāna ra. Nō te mea, tei ō ana, iāna ra te ora mure ʻore e roaʻa ai, ʻeiaha e tīaʻi mai tā te ʻorometua Freddy faʻahiti i ʻaruʻe ra, e mai tā te, tō Hereta i faʻahiti ē, ʻia pohe ana te taʻata i reira rave i te faʻaotiraʻa, e feruriraʻa a te reira. ʻEre? E ʻoi ia tātou ʻia rave i te faʻaotiraʻa, te taime tē ora ra tātou, e riro ia tātou i te, e aha te hinaʻaro tō tātou Atua, ʻia nehenehe tātou ʻia ora i te hōʻē oraraʻa maitaʻi i rotopū iāna. E te faʻaitoito ra te mau parau ia tātou ē, ʻia nehenehe tātou ʻia haere i te Metia ra, te reira te rāveʻa, ʻia māramarama, ʻia nehenehe ʻia tauturu ia tātou, ʻia ʻore tātou ʻia feiā i roto i tō tātou feruriraʻa, terā noa te tahi manaʻo iti, te tuahine Ana, i puʻohuraʻa i tōʻu manaʻo i teie poʻipoʻi nei. Māuruuru maitaʻi. ʻO tō tātou pureraʻa e faʻaoti mai. E pure tātou i te Atua. Te Atua tō mātou Fatu, e te reira, e Iehova. I te hinaʻaro nei mātou toʻotoru, tō ʻorometua Freddy, te tuahine Ana e vaiiho nei, e tae noa atu e te mau tāvini atoʻa i roto i tā tātou pū, ia haʻamāuruuru iā ʻoe, i niʻa iho i te haʻapiʻiraʻa, ʻia nehenehe mātou, mai roto atu teie mau ʻīrava, teie mau haʻapiʻiraʻa, e feruri ai tātou, ʻia nehenehe te mau taʻata atoʻa ʻia rave i te hōʻē faʻaotiraʻa pāpū i roto i tō mātou oraraʻa tātaʻitahi, e tō mātou Atua. Nō reira i teie poʻipoʻi nei, haʻamaitaʻi mai ʻoe te mau taʻata atoʻa e faʻaroʻo mai i tā ʻoe parau, e tō mātou Atua, tauturu ʻoe iā rātou ʻia nehenehe, i roto i tō rātou mau fifi, i roto i te mau feiāraʻa atoʻa o tō rātou oraraʻa, i roto i te maʻi ānei, i roto ānei e te rauraʻa o te mau tāfifiraʻa o te oraraʻa o te taʻata tātaʻitahi, ʻia nehenehe ʻoe ʻia tauturu iā mātou tātaʻitahi nei, e tō mātou Atua, e hau atu hoʻi ra, ʻia nehenehe mātou ʻia tuʻu tō mātou turi i raro, i mua iā ʻoe, i mua i tō mātou Faʻaora, iā Ietu, ʻo tei pohe i Tāravari nō te taʻata hara nei, ʻia nehenehe ʻia ora pāʻatoʻa i pihaʻi iho i tō mātou Faʻaora, ʻia tae i te mahana tā ʻoe e faʻataʻa, tā ʻoe e faʻanahonaho, mātou e fārerei faʻahou ai i te taime ʻoia e hoʻi mai ai, mai niʻa mai i te ata o te raʻi. E teie tā mātou pure, tō mātou Atua, haʻamaitaʻi mai iā mātou tātaʻitahi nei, i te roaraʻa o te hora o teie mahana nei, ʻia riro te reira i tauturu ai mātou tā mahana nei mātou tātaʻitahi, mai roto atu iā Ietu, mai roto atu te Vārua Maitaʻi, e ani atu iā mātou te pure tō mātou Atua, mai teie nei e a muri noa atu. ʻĀmene.